Szczergów Tónk ze Sopieszëna szedł so w niedzelã pò pôłnim do lasa na grzëbë. Ale pò drodze ùwidzało mù sã òstac pòd leszczënama, że ùzdrzôł na krotnëch kòsyrzach grónka dodrzeniałëch òrzechów. Jął je rwac i wëgrëzac, le w nym naparłãcził mù sã Smãtk. Cëż të, Tónkù, hewò w tim lese pòrôbiôsz? Kò rwiã so ten smaczny brzôd i jąderka wëgrizajã, bò pò tim rozëm rosce. Ale że, kò rozëmkù nigdë ni mô za wiele, to bë mie sã mést téż przëdało, nóże mie dôj czile òrzechów. Të, Smãtkù, jes ju tak dosc przechitrzałi, ce nie nadno taczich zemsczich smaczków, ale czej ju dëcht ce na nie chãtka bierze, tej so ùrwi i wëgrëzôj. Smãtk sã nastawił slôdã do leszczënë i jął mòtac tëpą, le òrzecha niżódnégò ni mógł dostac, bò czidôł le same lëste. Tónkù, jak widzã, z te nick nie mdze, nóże mie të jich czile ùrwie. Co? Jô cë móm òrzechë rwac? Wącysz të, że môsz mie ju tak dalek ùdostóné? Ale dëcht tak do òsmakaniô ju le ju, na, hewò czile òrzechów. I dôł mù gôrsc cwiardëch kamiszków. Smãtk próbòwôł ne kamiszczi przegrëzc, ale ni mógł so z niżódnym pòradzëc. Tej jął wëbòlewac na swòje stôré zãbiszcza. A ni môta wa tam w piekle dentistów? Prôwdac mómë, ale òni le są do rwaniô, a nié do wsôdzaniô. A mòże të bë mie ze dwa, trzë òrzechë przegrizł? Jesz te mie felëc, të je miôł w pëskù, a jô je móm w gãbã wząc? Të le so biéj, Smãtkù, skądkas przëszedł, a më tu na tim swiece mómë bez ce dosc cwiardëch òrzechów do zgrëzeniô. Nie bierze do swégò zwëskù, co no Smãtk miôł czedës w pëskù. Chcemë le so zażëc.